Nba, buru lewinintaŋ sali, a ye fo la meŋ ma ko Taminkunna sali, wo tuŋ bara suruña. Wo tuma, sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karamoolu tere a faa ko ñinina, koni alu tere silanna jamaa ñe. Setana donda Judasi Isikariyoti do, wo meŋ tere moo 12 wolu do keleŋ di. Wo do, a wada ka kuma sarakalasebaa kuntiilu niŋ teesidi kuntiilu ñe, a doŋ ñaa ma wolu bolo. Kuma wo diyada wolu ñe kosebe, alu ka wodi ko layiri ta a ñe. A benda wo ma, a tere sabu ñinina ka a janfa wolu ñe, jamaa te alu fe waati meŋ na. Nba, buru lewinintaŋ sali seda, Taminkunna sali sadeŋ ka kaŋ ka ke saraka di loŋ meŋ. A ka Piyeri niŋ Yohana kelaya ko, alu ye wa Taminkunna sali damuni dobeŋ aŋ ñe, sa aŋ ye damuni ke. Wolu ka a mañininka ko, i ye a fe aŋ ye wa a dobeŋ miŋ? A ka a fo wolu ñe ko, i ñaa lo, niŋ alu donda soo kono, alu di beŋ kee do di, jindaa ye a kuŋ. Alu ye alu bila wo ko. A baa doŋ luu meŋ ma, alu ye doŋ yeŋ ka a fo bontii ñe ko, karamoo kaŋ ko, a jiya boŋ ye miŋ, ale niŋ a la karandennu di Taminkunna sali damuni ke yoro meŋ? A di boŋ baa do yiraka alu la sankaso la, meŋ dobenneŋ. Alu ye a tibi yeŋ. Alu wada a tere yo a ka a fo alu ñe ñaa meŋ, alu ka Taminkunna sali dobeŋ yeŋ. Waati see meŋ keda, a niŋ a la karandennu ka alu maji tabali la. A ka a fo alu ñe ko, bii ma a loo ke n na ka Taminkunna sali damuni niŋ ke alu fe, yanni n ye jankata. Baa, n di a fo alu ñe ko n te a damu mutuŋ fo a baa dafa Alla la mansayaa do. A baŋ ko jilafe ta la ka barika bila, a ka a fo ko, alu ye niŋ ta ka a dotala alu niŋ ñoŋ te. Baa, n di a fo alu ñe ko ka a bo bii ma, n te reseŋ jii miŋ mutuŋ fo Alla la mansayaa baa na. Wo ko, a ka buru ta ka barika bila, ka buru dokadikadi ka a di alu ma, ka a fo ko, niŋ ye n fadibanku le di, meŋ diineŋ alu kosoŋ. Alu ye wo ke ka alu hankili to n do. Alu baŋ wo damu na, a ka ko keleŋ wo ke jilafe fanaa na, ka a fo ko, jilafe niŋ ye dee kura le di n jeli fe, meŋ na bonto alu ñe. I ñaa lo, meŋ bolo keto n janfa la, wo ye n fe tabali la yaŋ. Moo Denke di faa yo a lateeneŋ ñaa meŋ ma, koni moo meŋ di a janfa, gbalo ye wo ñe. Alu ka alu ñoŋ mañininka damina ko joŋ di se ko suu wo ke la. Nba, sosoli wulida alu niŋ ñoŋ te, ko joŋ ka kaŋ ka jate ñemoo di alu do. A ka a fo alu ñe ko, siya gbede mansalu di jamanadennu mara fanka la, seebaayaa ye mennu bolo alu kaŋ, a di fo wolu ma ko demeninalu. Koni alu taa kana ke teŋ. Meŋ ka boŋ alu bee di, wo ye ke alu bee do doomamoo di, aniŋ meŋ ye ñemoo di, wo ye ke baaradeŋ di. Joŋ ka boŋ, meŋ siineŋ tabali la baa baaradeŋ? Meŋ ye tabali la, wo te baa? Koni n ye alu tema le yo baaradeŋ. Alu le ka alu muñu n dafe n na kodobolilu do. Wo le kosoŋ, n di Alla la mansayaa di alu ma, yo n Fa ka a di n ma ñaa meŋ, kosa alu di damuni ke ka alu miŋ n dafe n na mansayaa do, ka alu sii mansa siifennu kaŋ, ka Isirayeli kabiila 12 kiti. Simoŋ, Simoŋ, i ñaa lo, Setana bara feere ñini sa a ye alu tenteŋ yo sumankise. Koni n bara Alla tara i ñe sa i la denkeneyaa kana tiñe. I baa i koseyi n ma, i ye i badenmalu sembe doŋ. Koni a ka a jaabi ko, Faamaa, n dobenneŋ ka kaso niŋ saya bee masoroŋ i fe. A ka a fo ko, Piyeri, n di a fo i ñe ko dondoŋ te na kasi la bii niŋ i ma i baŋ n do suuñaa saba. Nba, a ka a fo alu ñe ko, n ka alu kelaya meŋ ke ka a tere wodibila feŋ niŋ bodo walla samara te alu bolo, feŋ deseda alu do baa? Alu ka a jaabi ko, foyi. A ka a fo alu ñe ko, koni siseŋ, wodibila feŋ ye meŋ bolo, wo ye a ta. Bodo ye meŋ bolo, wo ye a ta. Niŋ faamuru te meŋ bolo, wo ye a la yirikibaa feere ka do saŋ. Baa, n di a fo alu ñe ko meŋ sebeneŋ n na ko do, fo wo ye dafa n do, ko a jateda sariya buñabalilu le tema. Meŋ looneŋ ne ma, wo di dafa. Alu ka a fo ko, Faamaa, i ñaa lo, faamuru fila ye yaŋ. A ka a fo ko, wo di a bo.